بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد أشرف المخلوقين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ra nbdr ɣila, إن شاء الله، صلة الرحم. صلة الرحم, inna Rbbi تبارك وتعالى lqran lkrim: "وآت ذا القربى حقه". Inna Rbbi تبارك وتعالى, kraygat bnadm yumr as Rbbi تبارك وتعالى a ykf lḥqq i lqaraba nns. Aynna mu ttinin mddn صلة الرحم, ad itkka bnadm dar lqaraba nns, ar tn ittuṣal, ad dars ur yili lqaṭiɛ rraḥim nns. Han lqaṭiɛ rraḥim illa gis lwizr n Sidi Rbbi d ddnb n Sidi Rbbi. Lajr ma ɣ illa? صلة الرحم. Inna nnbi صلى الله عليه وسلم lḥadit lli kullu izwarn, inna t nnbi صلى الله عليه وسلم lliɣ nn yucka ɣ Mkka lmukarrama, lliɣ ihajr ɣ Mkka lmukarrama, lliɣ idda ɣ Mkka lmukarrama s Lmadina lmunawwara, lḥadit lli kullu izwarn inna t, iga tt xtta: "أطعموا الطعام، أيها الناس، أطعموا الطعام، وصلوا الأرحام، وصلوا بالليل والناس نيام، تدخلوا الجنة بسلام". Lḥadit ad a izwar nnbi صلى الله عليه وسلم lliɣ idda s Lmadina lmunawwara, lliɣ iffuɣ Mkka ɣ lhijra. "أطعموا الطعام", ɣiklli nbdr akkʷ lli ṣṣadaqa, "أطعموا الطعام، وصلوا الأرحام", ar ttuṣalat rraḥim nnun, "وصلوا بالليل والناس نيام", ar ttẓallam ɣ diyyiḍ nnun aynna mu tufam ɣ nnwafl, صلاة الليل. صلاة الليل, lliɣ inna nnbi صلى الله عليه وسلم ɣika: "وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام". Yaɛni iɣ iskr bnadm ɣikan, han ra t ickcm Rbbi تبارك وتعالى s ljnt nns بسلام وأمان، إن شاء الله تبارك وتعالى. Hiya صلة الرحم illa gis lajr iggutn. Yili daɣ lḥadit yaḍnin: "صلوا أرحامكم ولو بالسلام". صلة الرحم, walaw ḥtta ad asn tinit السلام عليكم. السلام عليكم iga صلة الرحم. Iɣ a nn hlli gisn isaqsa bnadm, walaw ad asn yini السلام عليكم. D aynna mi yufa bnadm ɣ lxir a t iskr i lqaraba nns, han illa yas gis lajr iggutn ɣ dar Rbbi تبارك وتعالى. Ad aɣ iwffq Rbbi على ذلك إن شاء الله تبارك وتعالى. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.